Come va? Però, come detto, a posto, le gambe, tutto ok, nulla di grave. Complimenti, avremo modo poi di parlare con te, di premiarti nel momento, appunto, dedicato alla premiazione.